Aw le, tuhin tukum 2020-a Rengkhawpui Day le inzawma organizing chairman Pu Lalhrietzing ei zuk inpawlpui thei ding hei lawm tak zet a, le a hmasa takin hi tukum 2020-a Rengkhawpui Day ei hmang dan ding vela ei inbuotsai dan hi mi zuk hril thei ding maw? Ni raw se hi. Rengkhawpui, Rengkai Day ei ti hi a kum 82-na lo ni ta ding a nia. Pathienin hieng chena mi ṭhuoi hi ropui ei ti bek bek a. Ei hmasawnna le malsawmna ei dawng hai chu tiem seng ni naw nga ta, hmu le changtu hai seng ei ni ang khan. Tuta ṭum hin inbuotsaina nasa takin a fe a. Rengkai khaw sunga kohran tina inlawi lut, nunghak le tlangval thar hai lawm lutna hun ser, tlangval le nunghak an nina lawm lutna hun ser kha hmang ei ta. Chu besan chun vengbuk tin inruolsikna thienghlim nei dingin ei khaw sung hi a hma neka inpumkhat le zai khata inthuruolna ei nei theina dinga hieng thil hai po po hi hmathei a nei a, inruolsikna hai khom hi buotsai a nia. Football pasal ta ding bikin buotsai ni a, hi an buotsai mup mup zing a. Vawisun hi opening match nei dingin ei inbuotsai a. Chun a nipui ni tak hin marathon race, nupui, nunghak le tlangval a nuom taphawt hai ta dingin buotsai ni bawk a ta. Chun tulai ṭhangthar haiin lengkhawm zai ei ti tak, sietṭhat ei tuok chang le kawng iengkima khoma ei pi le pu hai inthoka ei khawsawtna, ei lawmna, ei hlimna hla ei lo phuok suok ṭha tak tak hai, ṭhangthar haiin ei hrietna a tlawm taluo ta hi tiin, chu chu hrietna sukzauna dingin lengkhawm zai inruolsikna khom ei buotsai bawk a nia. Chuonghai hmathei chun tuta ṭum hin Rengkai Day hi inhawi takin hlim takin ei hmang tum a ni nih. Chu ding chun hi program hmang ding hin tu el khoma bikin Rengkai khaw sung mi nina neia, hmun dang ram dang a lo um hai khom a thei chun air flight ticket khom ni sien la, train khom, bus, iengkim lo kat lawkin hi hun hi hlim taka hmang, mi hung hmangpui dingin kan fiel cheu a nih. Chuleiin kawng iengkima vengbukin buotsaina khom a nasa tak a, mipui an phurin nasa takin tuta ṭum ei Rengkai Day hin inthuruolna le inpumkhatna nasa nawk zuola, a hma po po neka insang lema a ra suok, a hung pieng suok hi ei beisei a. Rengkai Day thupui a theme khom ei thlang dawk a, chu chu thukhat vua insui khawmin inpumkhat zai rel ei tiu ti kha ei thupui a ni bawk a nih. Chuleiin ei renga ṭhang dingin vawisun hin ka fiel cheu a nih. Lawm tak zet, tu khan interview hun inchep tak kara ei ṭhuoitu pa mi la zuk pe kha ei lawm len, chuleiin chun mipui Rengkhawpui hai ka nih, Rengkhawpui mi le sa ka nih ti taphawt hai chu hung ṭhang dingin ei infiel tak zet a nih. Lawm tak zet. Join pin, poster pin in kirei ta join. La hi Rengkhawpui Day ei hmang ding le inzawmin lai hin ei veteran football, eini Hmar nauin lar em em Pu Thankhuma lai interview la zuk nei mei ta. Vawisuna Rengkhawpui Day hmang ding hi ieng tin am i lungrila a um a? E, ṭha ka ti a, ka lawmpui bawk a nih. Aw, hi hi Rengkhawpui Day hmang ding le inzawm hin natna khuma i zala tu le suk pei naw a, chu hi Rengkhawpui Day le inzawm an ti hin chuong sukin ka hriet a, hi thudik a ni am? Hotuhai felna zarin motor-in an mi hung phur suok a, ka hung ṭhang thei ve a nih. Aw, lawm tak zet hi anga eini ei Rengkhawpui hmangaia natna khuma inthoka hung tho, program poimaw tak hung ngai poimaw hi ei vang hle ring a um a. Le ka lo hriet suol naw chun in vengbuk hi Eden Thar a nia. Eden Thar Road khom hi Minister-in hung siem ding a ti hi, i mi ngaidan nang? Ei Eden Thar Road ka hmu dan a, khi nekin ṭha lo um sien la, mihriem hringna sanhim lem thei condition-a ei um a. Khi neka lam a ṭha a ni chun chu, thla khat chungin mi iengzam an boral ding ti dam hi ka ngaituona lo pieng hlak a. Chuleiin ei Minister pa khom hi hrila, khi neka ṭha loa lunglen deu deu, intlar tung hi a ṭha lem naw a ni ti dam ka mimal ngaituona hi lo pieng leiin, khi khi ka lungkham ngawt a. Chuonga i ti ding a ni chun hi ei Rengkhawpui vengbuk dang dang road hi ei siem mek a nih. Midang an siem zing lai, eini chunga a sie lem ei zuk ti del ding chu ieng lei tak am ning a tia? Thil hi a hmun le hma ka zira, thil hi inbuk a ṭha a. Hreiha chem inbuk tumin la chu hmang tlak ni naw nga ta. Khi lam ṭha um lei khin accident tam tak hi a um ning niin ka hriet leiin ka ngaituona hi a lo invir vel nasa khawp el. Chu chau khom ni loin, a bikin Chawlni le Inrinni zan tiengin Meiteihai lo inpem hman a ni ti ni awm tak. Kha ta hung tlan hi an tam khawp el a. Amiruokchu kha hung tlan hai khom ka en vang vang a, mi motor haw niin ka hriet. Mi motor haw a leikaia hung pan maw? Khi taka tlun zeta hung tlan hai khi chu mani ta kha lai an hung tlan tlun deu a. Mi motor haw a, Mawla phei Saikot khawpui bung, Ngurte chenin ka lo en a, ka hriet tawl a, anni hai khom. Amiruokchu ka hei bel chieng khan mi motor haw an lo ni deu. Aw, chu chu hi hi video lo en ta hai sien la, Muolvaiphei, Saikot tieng am hai, motor haw hai an lo haw ngam i ring am? Ruol ṭha zara chin haw, tlawn tawn thei zing a ni lai zingin, mi motor ei haw hin, a se thei ni ti le, repairing ngai ni ti le, anni khawm thina chen tlung thei ni ti lungrilin vawng hai sien chu, hieng lawm lawm hin an hung khal khat hlak ka ring nawh. Aw le, ei Rengkhawpui Day tieng zuk lut nawk ta inla. Hi vawisun hin opening ceremony ei nei ding a nia. Ei veng buk i lo sui dan nang bawlpet thiem i lo ni bawk le, tukum nana na chu, tuhai hin am farsan lak i ring a? Kan dam hnawi nawna he sawt ta, hi hi ka ma inphak rak naw a. Hisap kitab hang thawng inla chu chu, hmalai chu, Eden Thar dam, Vengpui dam hi, champion la tum lo nia. Ye, ana zawnga lo hrat deu hlak an na, Venglai ti dam. Ana chu tuta hnungin, ṭhalai lai hin kan ther ta naw a, kum hni kum thum sung hi. Chuleiin ka blind khawp el a hi chungchang thaw chu. An khel phawt hai sien la, an khel izirin champion tak pa ding chu hung lar dawk ngei a ta chu lai zing chun. Tuta advance-a lo hril ding chun chu, tulai a ding chun ka ta ding chun an tak deu a nih. Ni dang chu, sun le zana ka lo intlawnpui, field-a ka lo inhmelpui, kha kha an ni vawng a. Vengbuk tournament naw khawm hmun dang a khel lai sin a khawm chung chu ning a ti ti hi ka lungrilin ka lo hisap hlak a um a. Amiruokchu tu hin chu hisap theina ka nei ta naw ni. An le hi Pathien zara dam a, Rengkhawpui Day ni chena, ni tin play hi en thei ding ngir hmuna i ngir i ring am? Kei chu ka thei ka ring naw e. Ka fuk te naw em a. I mani, Saidan nu hla ang deu a, a lang chang chang a ding chun hung thei rawi naw manin. Aw le, lawm a um. A tawp taka pakhat la zuk indawn lang che. An le hi ei Rengkhawpui Day hmang ding le inzawmin mipui tieng fielna ṭawngbau i mi zuk hril nuom a um a? Hi hi Rengkhawpui Day el khawm ti lo, Hmarin thil ei thawna, hi tuin Hmar Inpui khawm chawm khat ka ṭhang a, HSA khawm ka lo ṭhang a. All India Tour dam ka lo fepui a. HYLM chu kum 30 running, kum 29 ka hmang zo a, kum 30-na ka tawp a. Chu khawsung le ingai khawm hi ṭhang thei tawh lo ka ni lai zingin, ei movement hi hnam dang hai neka ei tlaksamna ka hriet chu, ieng program khawm hi ei ieng khata inko khawm an tak ta lo a. Chun kohran le HYA kara gap a um in ka hriet a. HYA le HSA le kohran kar khawm gap a um in ka hriet a. Khawsung thil a ngei khawm, authority ko khawm le val upa ko khawm a khawmin dangdaina a um in ka hriet a. Hieng hai hi ni loin, ei nipui ni le ei thil thaw ni hi chu nang le keiin a chawimawi dan ei thiem chun ropui a ta, ei thiem naw a ni ruok chun chu a ropui naw ding a ni ti hi lungrila sie a, ṭhangkim seng tum dingin mi tin hi a tharin lungril thar nei inla, a ṭha naw ding am a ni ti ka ngaituona ka zuk hril ni raw se. Lawm tak zet tuta interview ang thaw kha. Eini Hmar nau an dinga football pet tieng panga veteran player ei nei lo inlar em em a ni. Hi lai hin Rengkai val upa tienga ṭhuoitu pakhat ei zuk intuok fuk nawk a hi Pu Zara. Le vawisun nia hi Rengkhawpui Day opening ceremony ei zuk hmang ding le inzawmin. Rengkhawpui Day hi, Rengkai hi Hmar khuoa chu a let tak a ni a, in 2000 vang a ni bawk a. Chuleiin chun Rengkhawpui Day ei ti, Rengkhawpui an ṭan a ni a. Chuleiin chun kum tin ei lo inser hlak a na. Rengkai mipui hai hin ei Rengkhawpui Day hi ursun takin hmang inla, a tu tu el khawm hin Rengkhawpui chawimawitu ei ni a. Mipui hai hi ei ṭhangruol an la ei Rengkhawpui hrat a ta, ei ṭhangruol naw chun ei Rengkhawpui hi a tlawm ding a ni a. Mi hai hmu hawi a, chuleiin chun mi hai entawn tlak ni ding chun ei ṭhangruol a ṭul a, ṭhangruol hi hratna ni ti ang bawk a. Chuleiin chun vawisun hin Rengkai khawmi ka ni tia Rengkai khuoa um tak kha chun Rengkhawpui Day hin ṭhang seng le phur taka ṭhang seng dingin ka hei fiel nuom a. A tawp chen ni tin hung upa ei thaw sung po po hi, in khat nu, in khat pa, nu, a bik takin nunghak tlangval hai lem chu lo thei lova mani sin ṭul hai khawm hung maksan a, ṭhang seng dingin ei hung infiel tak zet a nih. Lawm tak zet e.